Ih. Astaga, jadi capek. Capel. Woi. Capel. Woi, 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 woi. Nda pi ko sekolah kah? Pagi mi. Jam berapa mi kah? Jam berapa mi lagi ini? Saya juga baru bangun ini, jam 10 kapang. Lapar ka ini. Iya. Tunggu pale nah. Ini. Iya, ini. Kalau sudah ko makan, langsung mandi nah. Pi mandi sana, pergi sekolah. Mandi dulu. Iya, pi, mau peng. Masih ada, masih ada gula-gula. Masih deh, nanti mau temanku juga di sekolah. Masih boleh. Jangko nakal nah. Kalau nakal ko, kukasih viral ko di Makassar Info. Nah? Mau lulus ma juga besok, weh. Mau lulus ma besok. Mau lulus mako besok kah? Kalau lulus ka, kalau kerja ya, nda anu ma lagi, nda minta-minta ma. Semoga lulus jako. Jadi begini, minta buat dulu, Pak. Anu, PT-PT kah, Bang? Nda mau jako anu ya? Rokok? Ih, rokok. Nanti pi kalau kerja. Banyak nasi. Ayo, jalan ma, Bang. Kasih Pendi. Ya, ya. Duduk, ya. Jangan nakal nah, ingat kata-kataku. Weh, sini dulu. Apa? Kasih dulu 5.000 ya, mau beli rokok ini, sudah makan. Oke. Jalan mako, hati-hati nah. Nda jadi, memang cuaca iya. Mendung, nda hujan. Ui. Pergi ma. Kalau nda tahu anu, keras tidak itu. Maju anu lagi, keras. Jam aja. Prank, prank, prank. Oh, sini pen dulu deh. Boleh duduk, Pak. Oke, ada apa, Pak? Kami dari pihak sekolah membawa surat untuk Capel karena tidak rajin pergi sekolah, Pak. Baru bolos sekolah lagi. Besok. Cocok mi iya, Pak, pengumuman mi besok, tapi tidak lulus ki kapang karena tidak rajin pergi sekolah. Oh, apanya ki, kita pihak sekolah di sana, apanya? Saya satpamnya. Satpam. Security. Ya, lihat, lihat, coba. Coba. Malas bagaimana Capel, Pak? Suka bolos, Pak. Pak, kita bilang tadi, Pak, surat panggilan dari Capel. Maksudnya itu apa, Pak? Ini panggilan untuk kuliah luar negeri begitu, Pak? Cocok itu kah, Pak? Jadi, Pak. Oh, tunggu dulu. Sempat ada mi sebentar Capel toh, baru dikasih lihat ini semua. Oh, iya, iya, iya. Iya. Bukan kita itu, Pak, yang pernah ambil kelerengku waktu masa kecil ta, Pak? Kita kapang ambil ki karetku? Berarti bagus, teman jaki kapang, Iya kapang, astaga. Begini, lihat-lihat ya adekku di sekolah nanti. Iya, iya, iya. Cocok mi itu. Iya, Pak. Ya, jalan, Pak, saya. Iya, iya. Belum balik. Oke. Hati-hati, Pak. Iya. Sana tu mana Capel ni? Lagi, hei, demi ini. Besok dah minum gitu. Kencang itu minuman ta. Iya, memang. Ini itu minuman ta keras. Habis memang. Memang kalau hobi, harus di sini, Pak. Gimana kalau kayak begini? Tidak, tidak, tidak. Pak, makasih. Weh, pulang mako? Dapat ko surat. Tidur dulu, weh. Hari kelulusanku besok ini. Mau dulu tidur baik-baik, baru besok kerjaan. Kenapa kayak lain-lain ko? Tidak ji, karena mau lulus ka besok kau juga. Mau tidur dulu. Maksudku nda seperti ko kemarin-kemarin. Mau tidur siang dulu ini. Bentar mau lanjut. Halo. Bagaimana itu mahasiswa yang saya rekomendasikan kemarin? Bisa? Oh iyo, suruh mami datang sama keluargana toh, baru kita cerita. Iyo, iyo, iyo. Iyo, sudah mi, iyo. Kuantar mi saja ke rumahna Capel. Ayo mi. Ada ji, ada ji. Ayo mi. Ayo. Masuk. Masuk, masuk, masuk. Weh. Dengan keluarganya siapa ya? Duduk, Pak. Iya. Kayaknya. Sana. Jadi, bagaimana mi ini persiapan? Bisa tonji iya, tapi ka tidur ki di dalam. Tapi tanya baik-baik mi dulu, siapa tahu mau napertimbangkan atau mau kuliah di sini. Oh, iya. Oh, satpam yang... Iya. Oke, satpam, jalan. Di rumah pagi. Kamu mau minum? Di rumah pagi. Bertamu di rumah. Bah, mau pergi. Baik, ada rapatku sebentar. Baik. Oke. Iya, iya, iya. Kau? Mau kopi dulu. Pulang, pulang. Capel, Capel. Woi, woi, bangun dulu. Baca dulu surat ini. Ada surat tuh, ada orang bawa surat. Kalau bisa ko sepakat. Kenapa ko? Hei, kenapa ko? Kakiku ditegang terus. Tidak bisa ka lihat ini surat kah? Mimpi ini kapang? Dari kau, iya. Kalau memang mau jako juga pergi, pergi mako. Tapi bagaimana? Kalau tidak pergi ka, anu langka begini ya, kodong, beasiswa dari anu ini, langsung. Begini, kejar mi masa depan toh. Jadikan mi itu masa lalumu menjadi masa bodoh toh. Ini beasiswa ini untuk kuliah. 3 tahun, nda lama ji itu. Ih, baru sebentar mau dijemput ma? Iya. Astaga. Tuh, siapa itu? Tuh, ada mi. Ya, siap-siap mako, siap-siap mako. Nah, tunggu dulu, kucek, kuanu dulu. Iye, iye, iye. Masuk, sini. Sini ko. Di sini ko duduk. Wih, ada. Oh, banyak teman ini. Iya, ini ada lagi dua anak teman. Wih, apa orang ini? Mana ini? Stres sedikit, ya. Oh, banyak, jadi kukira sendiri Capel. Tidak, ada lagi dua itu siswa berprestasi. Panggil ki dulu Capel. Capel. Baru semua, kan? Baru semua. Siapa itu? Baru. Simpan mi itu di bantal, lo, kan, tong, kan, aneh. Ini lagi, sembab lagi baru. Sus. Jangan salam dulu. Aku pajama kau, aku. Salam dulu, salam dulu. Salam dulu, salam dulu. Aku kalau si minum setelah jos, mama abu, Kak. Salam dulu, salam dulu. Salam dulu, salam. Salam. Bang, oh, Bang, ih. Salam. Ada ji, siapa ini, ada. Saya yang tanggung. Ih, ih. Salam. Salam. Yang satu lagi. Betul, nah. Salam, memang itu. Jadi, bisa. Gimana ini, Kak? Sini, sini. Oh, iya. Belum pi ada anu ta kah? Ada 3 jam ini lagi ke bandara. Nda bisa, aku kering pergi. Ambil barang-barang, nah. Ayo, coba, baru pergi. Coba ko. Itu, ya, teman ini lagi, kita ini, yang satu dari apa? Murid nakal semua ini. Di Muntilan, di, yang di Siapa itu dibawa, ya? Anu ta kapang? Iya, anu tadi. Capel! Weh, tasnu nulupa. Barang-barang di dalam. Hati-hati, nah. Jadikan ini perpisahan yang termanis, yang indah dalam hidupmu sepanjang waktu. Semua berakhir tanpa dendam dalam hati. Maafkan semua salahku yang mungkin menyakiti